سر ونڄے، عادت نہ ونڄے۔ ساݙی مثال ایویں ہے، اساں چاہ کوں سرائیکی وسیب دا سمبل بݨا ݙتے سے، تے محبت کوں، آمد و رفت کوں، آپت وچ میل ملاپ کوں لازمی قرار ݙے ݙتے سے۔ لیکن تساں لوکیں دی محبت ہے کہ تساں دل نال، دل دی گہرائیاں نال اتنا محبت کریندے وے تے لنگھ آندے وے۔ اڄ میرے کنے ٻہوں پیارے دوست ملݨ آئے۔ میں کیونکہ خانگڑھ اچ ہاں، اسلام آباد کنے سفر کیتا، میں تہاکوں ݙساں۔ تے میرے کنے دوست آئے چوک منڈے کنے، چوک اعظم دے نال۔ اتنا لمبا سفر کر کے، اور او وی سردی دے وچ۔ آئے گاڑی تے ہن، گاڑی تے ہن، لیکن سردی اچ ہن۔ ایہو میرے واسطے لکھ ہے۔ کہ میں تعارف کرا ݙیواں۔ میرا ناں محمد شہباز ہے، چانڈیا بلوچ ہے، چوک منڈے توں۔ اچھا، ایں ڳالھ دا میکوں پتہ کائنی کہ چانڈیا بلوچ ہے۔ جی۔ چانڈیے تے سردار قوم ہے، سرائیکی وسیب دی تگڑی قوم ہے۔ جی، جی، ماشاءاللہ۔ یا ݙوجھے الفاظ وچ ایہاں کوں سردار نہ آکھوں، چانڈیے جیڑھے ہن، جی، سرائیکی وسیب دی نر قوم ہے۔ نر قوم ہے۔ ایویں ہے؟ ایویں ڳالھ۔ ماشاءاللہ۔ تہاݙی؟ میرا ناں محمد حمزہ ہے۔ میرا ناں محمد اعجاز اور شہباز دے بھائی ہیں چھوٹے، چوک منڈے توں ہیں، چانڈیا بلوچ۔ میرا ناں محمد رحمت اللہ ہے، اساں چوک منڈے توں ہیسے، چانڈیا برادری نال ساݙا تعلق ہے۔ بھائی ہوݨاں دی محبت ہے، اساں انہاں دا ویڈیو ݙیہدے رہندے سے، تے ساکوں وی انہاں دی محبت گھن کے آئی ہے۔ اساں وی اک کم سکھݨا چاہندے سے، تاں واسطے اساں اتنی تکلیف کیتی ہے سردی دے وچ۔ بھائی ہوݨاں ساکوں ٹائم ݙتا ہے، شکریہ ادا کریندے سے، الحمدللہ۔ اچھا، اے جیڑھے میرے نال ٻیٹھے ہن، اے وی میرے بھائی ہن، انہاں دا تعارف میں بعد وچ کرویساں، حالے نہیں میں کروینداں۔ اچھا، اے انہیں کم دا آکھے، انہیں دا آن لائن کم کرانے چ دلچسپی ہے، لیکن میں جیڑھی شے دی قدر کریندا پیاں، او اے ہے کہ تساں ٹر کے آئے وے، لنگھ آئے وے۔ بس اے سارے ڳالھیں کنے افضل ہے۔ دنیا دے کم کار تے چلدن پئے۔ جی، بالکل۔ لیکن اڄ دے دور وچ کہیں کوں کوئی دل نال چاہ پلاوے یا کوئی دل نال چاہ پیوݨ آوے، اے اوکھا ہے۔ اے اوکھا ہے، صحیح اے ڳالھ ہے۔ اوکھا دور ہے، اتنا کوئی نہیں کریندا۔ تے تساں ایویں، میں تمام دوستیں دا شکریہ ادا کرینداں۔ مارکہ ہک پٹھاݨے والی پتی گھر گھنو، پتی، اوندی چاہ چنڳی بݨدی ہے۔ تے ہک دفعہ اپݨے ݙو چار دوستیں کوں پلاؤ چاہ۔ ولا ہر ویلے تہاݙے گھر پتیلی چڑھی راہسی، مہمان ہی آئے راہسن۔ آئے راہسن۔ تے مہمان نواز بݨو، مہمان بݨݨ آسان کم ہے، مہمان نواز بݨݨ اوکھا، ٻہوں وݙا کم ہے۔ ٻہوں وݙا کم ہے۔ جگرے والا کم ہے۔ تے اے صرف او لوگ کریندن جنہیں کوں اللہ تعالیٰ توفیق ݙیندے۔ میں ہمیشہ آہدا رہنا کہ اے ہتھ کݙاں افضل نہیں تھی سڳدا۔ اے ہتھ کݙاں افضل نہیں تھی سڳدا۔ جی۔ اے ہتھ افضل ہے، ݙیوݨ والا۔ ݙیوݨ والا۔ لوگیں کوں خوشیاں ݙیو، لوگیں کوں وسائل ݙیو۔ جیڑھی شے تساں لوگیں کوں ݙے سڳدے وے، جی، کہیں دی ذات کوں فائدہ پہنچا سڳدے وے تے تساں ݙیو۔ جی۔ منگݨ والے اساں وی ہیں، لیکن اللہ دی ذات کنے منگسوں۔ جی۔ اللہ دی خلقت کوں ݙیوݨ والے بݨو، منگݨ والے نہ۔ جیڑھی حیثیت وچ وے، ہوں حیثیت وچ ݙیوݨ والے بݨو۔ کوئی وݙا ہے، او اپݨے حساب نال ݙیسی۔ بالکل۔ میں علم دی حیثیت رکھدا، میں او ݙیوݨ والا بݨیا ٻیٹھا۔ جی۔ تساں کاروبار کریندے وے، اپݨے ملازمین واسطے تساں روزگار کھولی ٻیٹھے وے۔ ݙیوݨ والے بݨو۔ ݙیوݨ والا ہر کہیں کوں پسند ہے، اللہ کوں پسند ہے۔ او ولا ولا آہدن، اللہ کوں سخی پسند ہے۔ سخی کون ہے؟ ݙیوݨ والے۔ ݙیوݨ والے۔ کتھائیں اے لکھیا کھڑے اللہ کوں فقیر پسند ہے، اللہ کوں بھکاری پسند ہے؟ کتھائیں کائنی۔ گھر دیاں پتیلیاں، دیگڑی، سارے پاسے تے کیونکہ ممی ڈیڈی ماحول کہنے۔ پتیلیاں، دیگڑی آباد کیتی رہو، چلھ ٻلدی رہوے، مہمان ایویں آندے رہ ونڄن تے دلیں محبتاں قائم رہن۔ میں ہک دفعہ ولا تساں سارے بھراویں دا شکریہ ادا کریساں۔ سلامت رہو۔ تساں وی اگر میرے کنے تشریف گھن آؤ تے لازمی آؤ۔ حالی میں ہک ݙینہہ خانگڑھ ہاں، اتھاں ہی آ سڳدے ہو، نہ تے اسلام آباد ساݙا پکا دیرہ ہے، بحریہ انکلیو۔ تساں آسو، انشاءاللہ چائے کٹھے پیسوں، اسلام آباد آسے تاں کھاݨا شاݨا کٹھے کھاسوں۔ پچھلی دفعہ میں ویڈیو بݨائی، سارے آکھے سے اتنا سفر کر کے پیوں چاہ۔ تے کھاݨا ہی نہ ہوسی۔ انشاءاللہ، سلامت رہو۔ انشاءاللہ۔